Keze di kecha chülietuo siro. He, tei kijü chükeshü, sitse nu ketuo, Kepenuopfü Jihova, no tei kijü chükeshü zo monyü puo nu ketuo pete kemele pete chüshü. Sidi themia bu lhou vor, themia bu no chükeshü pete kekha kere ketuo kuo khapie themia tsüshü. Derei themia n die zelie mota di, n die va dro di kephouma kejü nu vorte. Mu sikecüko nu hie rei lhou kevor hanu, lhou vor tuowe Niepuu Jisu. Derei no n nuo Jisu Khrista ketse lashü di sie, puo bu cü kejü hanunu krus geinu hie la seshü pephi pela ngushü di, hie kela lashü, hie bu pelelie chü zelie ro, hie ruopfü kelalietuo nu puoca phriekecü hako. A Niepuu, n za bu zapu zayie thetshe therhu pete kepfü sicie. Hieko tsiedo haki hanu rüsuotuo kezhü hanu, Niepuu no ler di sie, die kepu rei khruohi shülie, kerünyüko rei pete khruohi shücie. Hieko haki hanu kehou kengu keba, hieko hi zomia, tsie kijüu nu thepe therhu puo vor di kijü vakeba hanu, kekhokecü se luke haki thechü tsü nu tuote. Sizo shierei uko tuo ra, u bu n rükra ba zolie, n pele ba zolie, n merü di lhou ba zokelie chüliecie Niepuu Jisu, no mha peteko rei, kijü nu Satan penyülie di, kijüu ki kuolie di teiki khote, süla hieko bu pelelie chü zekelieko pete, no kelalietuo khashü, süla n cie teiu nu thepe therhu hau zo shierei Niepuu Jisu, medo kemhie chü n kepeleko ki sekelieu chücie. Hie thachüwe derei Niepuu Jisu no ngumezhie di hie kemhie me kecha rei rünyü shücie di chaya. Siro cie teiu nu nuonuo kemetho kro puoe n ki cha mehie molo ba mecie, mu no süko kecha kelashüketuo merü di n za tshewe, hie nei bawe Niepuu Jisu, hieko tsiedo kehou kengukecü nu, n thuo, therie nu thela ketso, n kehou se medo kemhie chü di, kerünyüko bu shierei, rünyülie di chü zekelie chülie, kepumia bu shierei theja ngu sakelie chülieketuo la, no kehou therie nu thela ketso, se medo kemhie chüliecie, hie kevi kekuo kejü la, mha hakoha Jisu Khrista hie rhakelie za nu, Puo Jihova n ki ngukemezhie theja chawe. Amen. A bu chünu keshüko chülie ro, mu a rei vo di gei tsokelie ki, a Niepuu a khrie u ze batatuo, süla zorei a nei situotatuo. Süla zorei a nei pituo, Jisu ze di a nei pituo, Jisu a bu puo zie ngukelie nie, süsie puo ze di a nei tuotatuo. Jisu Khrista a ngukemezhie la, puo a ze vo teiki shükelie ki, a kelakelieu zie ngutatuo, süla zorei a nei situotatuo. Süla zorei a nei pituo, Jisu ze di a nei pituo, Jisu a bu puo zie ngukelie nie, süsie puo ze di a nei tuotatuo. A kezeko rei ze kengutatuo, mha pete ngupie a nei tuotatuo. Sidi Sirei thunu puotei kevi hau la kethezie pie Kepenuopfü tsüshüyawe siro, a bu Niepuu za pu chüliekevi cha khrürie a tsüshükecü la, u pastor nie siro program kechüko rei pete peziekecü pushüya. A tsiedo ketho die phrüpie uko kezalie kenyü liro Ketholeshü Kewe-u nu, Tsaliko khu 112, 1 nunu 10 ketso phrüpie kezalietuo, puo lha liro, 606 nu ba. Puo tsügei kethu, Tsaliko 112, 1 nunu 10 ketso, puo tsügei kethu, Jihova preiyakezhau vikelie. Jihova tsheliecie, Jihova prei rhuyakezhamia u neiya, sükoe puo diekhakeshüko u nei phiya. Puo yieko kijüu nu kuo zotuo, kemezhümia phou we theja pfütuo. Kishükinyi süko kinu ba, mu uko kemetho kechachie tuotuo. Kemezhümia la süko keziu nunu zie sierya. Sükoe nu sünu zie nyi, mia ngumezhie mu miatho, miaphro miavo mu mhapie mia tsünyü kecümia vilietuo. Sümia puotou di puo nyie mezaya. Kemethomia mhakipuorei rünyie talie lho, kechachie rükra tuotuo. Süko dieliekesuo la michie talie lho, Jihova geinu puo nou meti baya. Süko noue khrukhre, uko michielie lho. Süko thela nu u ngumvüko mho kuokelie ngutuo. Ukoe mha methuo kha, mha methuo kezashüte, ukoe ketsopfüko ya chüshüte. Uko kemetho kechachie baya, therhu pie uko kie chü kerükrielieya. Kelhiecümia sü ngu di u nou meyieya, uko hu thegei di ze jütatuo, kelhiecümia mengu kemiatho chütatuo, nieko pezie. Puotei kevi hauha ngukelie la kethezie se di Kepenuopfü Jihova tsüwe. Uko thie puotei haicü puo nu uko bu vor di keze kro di chü di keze Kepenuopfü rüsuolie kere tei puo ze kese bate. Derei thechü kehoura puorei Kepenuopfü uko peteko khrie ngumezhie rüguo se ba di uko bu puotei teisozha kevi bado kerüsuo tei hako se di Kepenuopfü thezie, Kepenuopfü rüsuoliekezha, puo ze kerüchüliekezha la kethezie se di Kepenuopfü Jihova tsüya. Thie puotei hau nu Niepuu die se di keze kezashüketuo. Jihova preiyakezhau vikelie, sikecü Tsali 112 khuso puo nu kerü hauha se di keze kezashütuo. Kepenuopfü Jihova khrüprei di lhoukeshü nu, puo puo theja mhaphruo kikecü puo se u tsüya ga. We puo theja mhaphruo ngukelieko se di, puo thezie lakeshü chü morosuokecü ngulieya. Uko, Kepenuopfü Jihova die khapie u ki keshüko, puo die chü ze kelie, kepele pie puo gei bakelie geinu, u kelhou nu, u nou kemerü kemenguko, u nou u medoko, u mhatho chako, Niepuu thuo hako peteko rei rüguo se baliekezha ngukelie chüliewe. Süsie Tsali leshü hau nu ngu sakelie, Tsali leshü hau nu ro, thezhoko chü kemeyiekeshü, morei thenu chü peluokeshü, Jihova keko pu pezhakecü, uko haicü ngu sakelie chülie. Ketholeshü nu ngukelie, Johan kerieu chapter 3 verse 1 nu, Harie u Puo kide u khrie shi leshücie. U se Ukepenuopfü nuonuo di kiete se. Uko Ukepenuopfü nuo chülieketa, hakoha bu teigei keba, nieko Puo vi tseikecü tuoi, nieko rei vi tseiliecie di Ketholeshü die hau se di u ki pukeshü. Kepenuopfü vi tsei, mesa tseikecü, kelhou hauha uko bu hau rei le pesü sashü morosuokecü. Kepenuopfü nuo chülieketamiako bu Kepenuopfü zhorüli puo kelhou se di lhoushü morosuokecü Ketholeshü die se di uko ki pukeshü chüshüwe. Tuo Kepra thute sere die khuso sürü nu Ketholeshü pushükecü Jihova nu sünu zie nyi mu mia ngumezhie, puo nou meyietho, rüdi kemo kekhrie mu kemiatho puo chü se. Kepenuopfü Jihova vi tsei mesa tsei mezhü dietho miatho puo kekhrie puo chükecü mia khriekecü mephru mevuo di mia khrie sekezha puo kepele lhoutuokezhako bu teisonhie puo kinu theja mhaphruo kekreicüko se di puo thezieliekevi chü sekezha sü ngulie. Uko Ukepenuopfü nuo chükelie. Uko kimhiecü puo nu, Ukepenuopfü zhorüli hau se di uko kelhou zho chü di lhoukeshü zhapu chüseya ga. Uko, Khristamia, kenei theja nguliekezha hakoha. We Kepenuopfü die hau nu uko rüchükeshü, uko chiekeshü hakoha kropuo keze mehokeshü chükhe. Khuso 1 nu, Ketholeshü hanu pushükecü, Ukepenuopfü khrüprei die ze di lhouyakezhamia kenei theja ngulieya si. U kenei theja ngulieya, Kepenuopfü khrüprei rhuyakezhamiako, puo die khakeshüko ze di lhouyakezhamia bu, kethezie se Kepenuopfü tsüliekevi. Jihova tsüwe, we puo khrüprei puo die ze di lhoukeshü nu, puo ja pie u tsüwe, puo keshürho kenei khapie u tsü, therhu khapie u tsü, vi kehiekecü theja khapie u tsü, chükhriekelie, thenu kerü nunu khapie u tsüyakezha, kemichie tei nunu rei u rüguo se bakezha, u bu hakoha se di puo theshielieyakezha. Kepenuopfü khrüprei die se di lhouyakezha nu, we u kelhou nu teisonhie la se morosuoko ba. Hako nu u kemengu haicü, Kepenuopfü Jihova khapie u tsüseyakezha. Uko bu hakoha se di, puo zhapumia chü di, lhou seliekevi Kepenuopfü theja haicü khapie u tsükezha ngukelie chüwe. Ketholeshü nu ngu sakelie, khuso 2, 3, hau nu ha Ketholeshü nu pukeshü, Kepenuopfü Jihova khrüprei die se di lhouyakezhamia, sümia phou rei theja pfütuo si. Sümia phou theja pfütuo, puo yieko kijü nu kuo zotuo, theja pfütuo, kishükinyiko süko kinu ba, idi Ketholeshü pu. Süla, thie u kelhou teiu nu we Kepenuopfü Jihova khrüprei di, Kepenuopfü Jihova die ze chü di lhoukeshü nu, we rei Kepenuopfü Jihova theja hako pevi pie u vie chükelie chülieya. U siedi kelhoumiako rei Kepenuopfü Jihova khrüprei di, u krünuo kepelemiako, phisie nu phirkecümiako, hakoha rei Kepenuopfü kinu theja pfüya. Süla, Kepenuopfü kepele nu kelhoumiako, u kelhou geinu theja sü keyie pie u sie kelhouko rei tsüshüya. Derei u kelhou se di Kepenuopfü khrüprei die ze nu lhoushülie mota liro, rüse hau bu u se u yie gei la voketa sü chütaya. Süla thie kekhriemiako, nko kedipuo pie uko dze chü di lhou ba ga? Thie uko kedipuo pie u sie kelhoumiako dze chü di lhoushüya ga? Thie hauka uko thuo, we kehoupuorei uthuo u ketso phrekeshü chükhe. Ketholeshü nu uko ngusakelie khuso 4, 5 hanu ca se hau liro, Kepenuopfü kekhrie u nu Kepenuopfü die ze chü di lhouyakezha nu puo japie u tsüshüya. Puo japie u tsükeshü sü se di kejü ketsopfhümiako kethachümiako khrie ngumezhie khrie khoyakeshü. Hauha theja voryakezha Ketholeshü hau rei pusakecü tsüshüwe. Kepenuopfü kekhrieu se di kekreimia khrieyakezhamia kenei ketho thenou kemvü u gei vorya. Ukepenuopfü Ruopfü u ze tuo di, u bu mia la kesia puo chü di mia chathapie Kepenuopfü kinu vor siliekezha hako rei ngusakelie chülie we. Kepenuopfü khrüprei die ze nu lhoulie moketamiako Kepenuopfü süko pejo zotuo si. Derei puo die ze nu lhoukeshümiako, kemezhü chau nu tuoyakezhamiako, Kepenuopfü japie sümia tsüshüya. U kelhou nu Kepenuopfü theja mhaphruo kekrei ze se di u tsüshüya. We hakoha se di kimhie di lhoushüya ga? Hakoha uko keze di uthuo u ketso lakeshü chükhe. Mha kevi chü mu cie vakecü, Ketholeshü nu pushükecü, Kerieki tho thuthe 8 khuso 22 nu, Ketholeshü pushükecü, Ukepenuopfü Noa ki, kijü nu keba chie cie va mu rekecü chü si vo zotuo si. Kijü nu keba chie cie vakecü mu rekecü chü si vo zotuo. Tsie khakeshü tei puo, relakecü tei puo ba. Mu we Kepenuopfü la mhachüshüliekevi, tuoshüliekevi, prushüliekevi puotei puo u ki vorkecü tei nu, we sünu u ketheta mo di, Kepenuopfü theja mhaphruo kijü puo se u tsüshü ga, kijü puo se n dzie nu shüshü ga, hauha se di puo zhapu chüliekevi puotei u ki voryakezha ha ngulie we. Tsaliko 126, khuso 5, 6 nu, Ketholeshü pushükecü, mhidzü nu prukeshüu kenei nu retuo, prushütuo, tsiepfü kra di praketau, telha krepfü di puo nei shi di vor motalie lho zo si. Tsali 37 khuso 3 nu, Jihova pelelie mu mha kevi chülie, siliro no kijü nu lhoulietuo, mu phrukhrie di n nei batatuo si. Kepenuopfü Jihova kepele se di mha kevi chükecü, we u rhei chü di tuo sekecü nu u bu mezhieta moro puotei tuo ki relakecü tei u ki vortuo, idi pukecü mhie. We thie puotei haicü nu u kelhou se di Kepenuopfü khrüprei die ze nu lhouyakezhamiako, we kimhie di lhoushüya ga, kimhie di se di zhapu chüshüya ga? Chü phou la cie vashü ro kika retuo si. Derei Ruopfüu la cie vashü ro kechachie kerhei retuo si. Süla we kemesa kelhou theja mengu di cie vashütuo liro, chü phou la cie va sa motatuo, chü phou la cie va sa motatuo. Kijü nu vikemo, puotoukemo kelhouzhoko hakoha chü sa motatuo, süko khaphrewatuo. Ruopfü la cie vakeshü hanu teisonhie u khashü di, u kelekemetouko, u nou u kelhou pete chü kemesa pie Kepenuopfü kelemetou nu sidi se puo zhapu nu tuoshü morosuokecü ngukelie chülie we. U kelhou nu Kepenuopfü theja mhaphruo se di u tsükeshü, hakoha se di puo zhapu chükeshü, se mia khriekeshü, mia khriekeshü, hanu theja la vorya. Puo theja mhaphruo kekrei zü khapie u tsü lashüya. Mu u bu puo theja mhaphruo kekrei zü hakoha se di mha kevi chükeshü nu, hau geinu dieliekeviu se di mia ze kezaliekevi chau khrüpie u tsüshüya. Uko, süla Kepenuopfü theja mhaphruo kikecü puo se u tsüshü shi, u kelhou, kepele kelhou khapie u tsükeshü, mhaphruo mhaza kekrei zü, kijü theja kekrei zü khapie u tsüshükezha, we hakoha se di, u keba sü se di, Kepenuopfü khapie u tsükeshü kemhie, u nei shi di se, Kepenuopfü zhapu chü lashü morosuokecü, Kepenuopfü zayie la lhoushü morosuokecü, ngukelie chülie we. Ca diau liro, khuso 6 nu 8. Kepenuopfü Jihova kepele se di, rüdilikemo kepele se di dietho miatho di lhoushükezhamia Kepenuopfü japie sümia tsüshüya si. Dietho miatho mu rüdilikemo kepele se lhoukeshümia Kepenuopfü japie sümia tsüshüya si. Kepenuopfü geinu u kepele mvüdze chükeliemia kemichie teiu vor shierei Kepenuopfü Jihova kepele geinu thepfu meti bakelie silieya. U bu Ketholeshü nu ngusakelie. Mathi chapter 7, verse 24, 27, hakia Ketholeshü die nu pushükecü, Ukepenuopfü dieu kerünyü mu chü sekecü. Dieu rünyü di chü seyakezhamia, u dovi di ketsie tsou geinu u ki chü kemetilieya. Teikhrie themia puo vor rei, mha kere puo vor rei sü bie pesuoya mo, sü meti balieya si. Derei u dokesuomiako, Niepuu dieu silie, derei sü chü zelie mota di lhouyake, chü ze mo di tuoyakezhamiako, die ze chüliekemokoe, u dokesuomia chü di huocanuo geinu u ki chülie. Derei teikhrie themia vorkeshü nhie, u pekawaya. Mia pete bu puo keka ngukecü chüshüya se. Uko Kepenuopfü Jihova kepele nu lhouyakezhamiako, thie kijü nu, lhe nu kepeka rei vorya, kijü nu ngukemo kesuokemo Satan do phi kekrei kekra rei vorya. U kelhou, u ruopfü kelhou, hau rei ze keperhiekecü tei vorya, derei haicü peteko nu, thie uko Kepenuopfü Jihova kepele nu thepfu meti thayakezhamiako, uko bu puo geinu kepele kethepfu se di hakoha pete perhie penyüliekevi, hako kikuoliekevi, Kepenuopfü khapie uko tsülashüya we. U kelhou nu medo kephi mha kere kekrei ze kekra teisonhie hakoha ze kese zhüya. Mha kere medo kephi mha kekrei ze kekra u ki vor liro, we rei kecha nu kepele nu Niepuu die zekecü nu u khapie süu sashü. Niepuu penuo sa vo di, Niepuu medo mharhüko sü silie di, Niepuu kinu kekuo hauha se di, mha kesuo peteko rei ze keperhiekecü nu kuokelie chülie morosuokecü, we u bu nounyü hau rei ngu sakelie chülieya. Ketholeshü nu khuso 9 mu 10 hanu ca pengou nu Ketholeshü pushükecü, Jihova geinu lhoutuoketamiako, puo die zekecü theja hakoha se di u nei di Kepenuopfü thezie di lhoutuokelie chülieya se. U kepele mu u mhatho kevi chükeshü hakoha se di u therhu se u kie chü kerükriekelie chülietuo se. Kepenuopfü Jihova la mha kevi chükezhamiako. Kepenuopfü Jihova zapu la u rhei chü di mephru mevü di mha khashükezhamiako. Mekhrie mengu mezhiekezhako. Uko kemiatho kechachie batuo. Mha kevi chükeshü mhakipuorei zhakhra sü dzütalie lho. Themia kekra u khie mho ki rei, thetse kura puorei, suomia tsopfhü kemezhie ba ga, hakoha khrie ngumezhieshütuo. U kevitho se di, mha kevi chükecü sü chüshüya. Themia kekra bu u mhatho geinu u tsivi geinu theja ngukelie, u neikelie, Niepuu za tshekelie chülieya. Thie we Khristamiako, puotei haicü puo nu, uko mia kecü bu rei u chü ketsoshü morosuokecü ngulie we. Thie puotei haicü nu we themia kekra, n kekhruohi se morosuo balie vi, a kekhruohi se morosuo balie vi. Uko puotei haicü nu we u khapie süpie Niepuu tsüshü. Niepuu medo mharhüko sü pfhülie di, Kepenuopfü kimhie di, u kelhou khapie u tsüshü mu, kijü mhaphru puo se u tsüshü ga, thie hakoha we kimhie di se di Niepuu zhapu chüshü ga. Hakoha rei u thuo u ketsoshü u pfhüshü. U thuo u zha sü kele nu tuota ro, süe thela nu rünou kemo sü zekeshüya. Derei mephru mevü di u keba sü se di kethachümiako, ketsopfhümiako khrie ngumezhie khruohiyakeshü. Hakoha we Kepenuopfü zhakhra kevi chüpie u tsülakezhü tsüshüya se. Job thute 31 hanu shierei Job-e mesa mezhü zokecü pusakeshü die hau ngukelie. A Kepenuopfü japie a ketsüko se di a nei a nyü chü, mia tsopfhü rüli le mo, kejümia mengu khase bata ro. A suna pie a kemengu chü a kepele chü di ba ro. Idi, hakoha hai ro, a mha nu tso ma bate. A Kepenuopfü kele medo nu balie mote. Kepenuopfü theja mhaphru se a tsükeshü a sü chütsüro mo bate. Sikecü puo thuo puo geinu hau rei sikelie se. Sidi, Kepenuopfü Jihova theja mhaphru khapie u tsüshükezha, we hakoha. Sidi, suomia u kekhruohi se morosuo ba ga. U khie mho ki suomia kemezhie ba ga. We hako rei khrie ngumezhie khruohikeshü hauha Kepenuopfü zhapu. Thie puotei haicü puo nu, kechünyü thesa kere haicü vor di themia kekra u mhatho mhachü chülie suo, kemezhie phi ba. Themia kekra u la se morosuo mha kekra zha kekra la ra, ketsükrie rei pfhü kengu pie bakezhü si batuo. Themia kekra thie tsükrieketuo si zhü di batuo. Kekhriemiako, uko thie puotei haicü puo nu, Kepenuopfü no rei n rüchüshüya, Kepenuopfü a rüchü baya. Uko bu u thuo u zha sü kele, u kikru rübei dzevilie di baketa sü monyü, u mhicie pecie di, u siezü ki rei, kekreia rei suomia kemezhie zhü ga, suomia tsopfhü ba ga, mha kere zekeshü zhü ga, thie no hako mhodzü nu kiu chülie vi ba ga. We kehoupuorei hakoha le menuo di, u kelhou khapie Niepuu tsü. Kepele kethepfu se di, we u kethekecü sü chü baketa monyü, we kepele kethepfu se di, hakoha mhodzü nu rei Kepenuopfü zapu la, we mephru mevü di, khashü morosuokecü, mha kevi chü morosuokecü, Ketholeshü die hau se di, uko ki pushü we. Uko, Kepenuopfü Jihova khrüprei di lhouyakezhamia, Kepenuopfü Jihova khrüprei di lhoukeshü nu puo theja kevi kekrei ze se u tsüshüya se. We khakeshü nu puo theja khapie u tsüsakeshü tsüshüya se. Niepuu la mha kevi chükeshümia themia kekra rei, Kepenuopfü japie u tsüsashü. U bu mhatho rei chü khrielakelie chülie, u mhatho rei chü kehie sakelie chülie, u kikru bu keshürho kenei ngulie, vi kehie sakecü theja ngukelie zü chü ba. Derei we, Kepenuopfü japie u tsükeshü hau shierei se di, u dzie nu theze tuo se di, we phrüshü moketa. Niepuu la mhachüliekevi, puotei puo u ki vor ba rei, we sü chü mo baketa sü. Kepenuopfü haicü nu, we uthuo zha zü le di baketa tei hanu, Kepenuopfü u pejokecü, chü batayakezha si ngulie. Süla we kehoupuorei, uthuo u zha zü lekecü, haicü kelhou nu bata ro, mha puo tso mo bate si. Mha puo tso mo bate, we chükezhü chülie mo bate. Huomia u kekhrie se morosuo ba, huomia u mengu ba. Derei we sünu puo tsopfü chüpie puo tsülievi ba rei, puo khrielievi ba rei, puo la chalievi ba rei, we sü chülie mo bata ro mha puo nu tso mo bate. Süla mha kiu nu chüshü morosuo ba ga? Hako Niepuu ki kepele kethepfu chalie di we se di thie u kelhou nu Niepuu la chüshükeshü, themia puo tsü nu rei zhapu chüshükeshü, we u nou kethepfu se par di hakoha chüshü morosuokecü ngulie we. Kepenuopfü Jihova khrüprei di lhoukeshümia mha kevi pie u dze chüya. U se rei theja pfütuo, kishükinyi ngulietuo se. Kepenuopfü Jihova khrüprei di lhoukeshü hanu, kijü nu kelhou teiki rei, we u la se morosuo theja mhaphruo kekrei ngulieya. Mhasi, kinyi, keshürho, rheikecha theja, nune theja, haicü u ki vorya. U bu hakoha se di Kepenuopfü khrüprei di lhoukeshü nu, Kepenuopfü thie u ngumezhie di puo theja mhaphruo haicü se di u tsüshü we. Uko bu hakoha se di puo thezie di lhoutuokelie chülieya. Hamonyü zorei thie Khristamiako, we Jisu Khrista pie u kelakelieu u Niepuu chülie di lhoukebamiako, uko kelhou bu se di kijü nu thejako se di u nei keba, puo zhapu chükeba sü zo mo di, we Niepuu la lhouyakezha, Niepuu kepenuo thepfu meti di lhou seyakezhamiako, u bu kechachie kerhei nu rei lelietuo cha khrükemeyie phipie u tsüshüya si. Pitor kenieu thuthe puo khuso kere puo nu ketholeshü die nu hau haidi u ki pushü. Kijü nu ba si ba lho, uko rüvemia chü di vor kijü nu ba, kijü nu lhou ba. Khunhie puo u ki ketho nu votuo. We kijü nu keba teiki u kese dodzülie di, khunhie puo u ki ketho nu votuo. Süla we khunhie puo u rüvezhau tsülie di, tuosüko di teipuo nu shierei, u bu kechachie kerhei nu voliekevi, Niepuue cha khrüpie u tsüshüyakezha. Niepuu die ze chü di lhouyakezhamiako, kechachie kerhei la rei cha khrüpie u tsüshü bakecü. Kedipuo Niepuu pezie shi, Niepuu geinu u kelakelie siedze, u kemerükezha haicü khapie u tsükezha. Thie uko Khristamiako, hakoha se di Niepuu thezie zo me? Uko kelhou nu, Kepenuopfü theja mhaphruo kekrei zo khapie u tsükezha, keshürho kenei khapie u tsükezha, we hakoha se di Kepenuopfü la lhou lashüketuo. Kekreimia ngumezhie khrie se di lhoushüketuo. Kepenuopfü puotei haicü se uko tsüshü ba. Thie puotei kere haicü puo nu lhou ba, derei uko lekeshü. Teizi ba di, teiso la vor shüya, teiso kesa puo u ki vor liro, Kepenuopfü tenyiki pethupie u va pezie lashüya. U bu tenyiki pethupie u va pezie lakeshü, sü se di u nei u nou mela kelie chülieya. Thie puotei haicü puo zekeshü shierei, uko bu keze kepele nu kethepfu se di Niepuu ze balie ro. Niepuu gei thepfu meti balie ro, puo puotei kevi kemenei puo khapie uko tsü lashü. Uko bu rei puotei teiso kevi kesa kekrei zo ngulie di se puo zhapu chüliekevi tei u ki vortuo. Thie puotei kere haicü puo nu rei, we Khristamiako u bu Niepuu la kezie puo chü di, semia va pezie di baliekevi Niepuue puotei puo khapie u tsüshü ba so. Uko Niepuu kepele nu lhoushü ro. Puotei kevi tei nu rei, puotei kere tei nu rei, we puotei kekrei pete nu u kelhou se Niepuu la lhoushüliekevi ba we. Niepuu uko peteko kepele chü penyishü uko khruohishü. Puo theja mhaphruo kekrei khapie uko tsüshü yakezha hakoha se di, Kepenuopfü khrüprei die ze di lhoukeshü nu, Kepenuopfü japie u tsü we. Uko hakoha se di, Kepenuopfü thezie, Kepenuopfü zayie la lhoukeshümia chü phre khe. Niepuu bu japie uko pete tsükelie chülie.